Here is this week's Yup'ik Word of the Week. Aturtet ciuliqagtiit. Aturtet ciuliqagtiit, song leader. Aturtet ciuliqagtiit. Aturtet ciuliqagtiit, song leader. Aturtet ciuliqagtiit aperturillruuq yuarutem tunglianek. Aturtet ciuliqagtiit aperturillruuq yuarutem tunglianek. The song leader called the next song for the dancers. Aturtet ciuliqagtiit. Aturtet ciuliqagtiit, song leader. Aturtet ciuliqagtiit. Aturtet ciuliqagtiit, song leader. Thank you for participating with KYUK's Yup'ik Word of the Week. Yup'ik Word of the Week is supported by Grant Aviation.